Lias ate. Ibereken dua periode mi Sinabul. Baru kita nola si Raja. Apakah setuju kita ate? Setuju? Masih ate tuan dengan tuan kita tong, kateku. Bapak kau nak kau mulai? Apa? Bini nang dukak ndene, podi ndene en. Ini ke? Ipodi ndene en nang dukak ndene bini. Kau mulai ke, Bang? Ai, jehe nai, jehe nai. Roh ke pertua nami. Roh ke abang-abangku. Kita i jehe nai. Si Raja, roh ke. Cen kita. Enggo Sikuraja nai. Sikuraja. Ala penjur inangna anak isen, terus roh ke, roh ke. Enggo boi mulai. Mulai mo? Mulai mo. Kamu baca tengah. Tengah. Oke. Ngerana mo kita cituk. Lias ate perjolo-jolo mi Tuhan permende basa, ibagasen tikki simerandal, kita di tuah. Boi kita merpulung i pertulanen empungta marga Berutu. Kami Berutu si Raja. Senada cemburu ngo kami. Asa cemburu dok nde. Kami pe calon mang kami tahun 2030. Ue, Sinabul enggo. Enggo nidukung bari tiga kali ti. Dua periode Sinabul, si Mangmang dua periode. Baru kita nola mo si Raja. Imo perlu siripken kere-kere kami. Akuni, setuju mo ke? Jadi lias ate mo mendahi kita karina, kita sitampak pulung isen. Kami dahke calon nami, calon bupati nami, calon wakil bupati nami. Dengan sibeltek ndene kami si Raja nai. Kami siampun-ampunen ngen. Merana situa-tua da tong, oda siampunen nina mahal mang sianjun nina. Kami ibagasen calon ndene, seluruh samang purnami. Kadang aku lagi berpikir secara pribadi aku, masa Ketua DPRD boi nola calon bupati kateku. Kita ini kan ketuana, kateku rupana i. Tapi mendahi kita karina, enggo isahken orang tuanta en, calon bupatinta en, si Sonni mendahi kita, beban yang berat. Kita harus sepakat kita karina. Ulang kita bagi deba-deba perkutana ndai. Kita harus sepakat. Oh, deba calon penawar. Sada kata kita. Asa kade si pecinta dirinta en dapet nahan tuhu. Ipasu-pasu Tuhan kita karina. Ulang tu ide kawan-kawan soal mende. Kita harus sepakat kita. Harus sada kata kita, sada taki kita karina. Jadi bagi ma dahke calon nami, ndai enggo ipesakat kami ndai kuno roroh bedasna manuk tuk. Sai tuk mo karina angan-angan ndene, angan-anganta, saut mo jadi Bupati Pakpak Bharat asal dipimpin kami en. Imo harapen nami mendahi kene, sada kata, sada orjok kita karinana. Terlebih bagi ma mendahi kene, paling utama jaga kesehatan ndene. Paling utama jaga kesehatan. Imo paling utama. Mersodip mendahi Tuhan asa kade si pecinta ni ukurta, kita Tuhan karinana i. Kita ndai enggo bersaksi kita ndai. Janah kita ndai nggeluh ni empungta, kami empungta, peton empungta. Imo saksi nggeluh ndai kita, idengani arwah ni empungta mo kita karinana. Imo kate peranaku ina-ina i cituk, en peranaku men, idengani kate ben. Udah tampati jehe nai. Lade menambahi. I jehe nai, i jehe nai. Langsung kami jehe nai. I jehe nai. Bingke, Pak, bingke. Ya. Bae no ya, bae. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami Berutu si kene-kene manjaka lohon. Kade asa kudokken bagi, kerna mencara bagi, ue dahke. Ue ia tampil mempersilakan abena mendahi kandidatna Bupati Pakpak Bharat 2020 mi 2025. Soh mang 2030 mengidoken tidak dah mengenai. Isen kami Berutu Sikuraja i Urang Jehe nai sebagai utusen. Situhuna ibas pada keteken en kami mengharapkan dengan-dengan Berutu, si lotna menimpang daripada kesatuan Berutu, kami mengharapkan Berutu Sikuraja Urang Jehe nai. Pos atemu dahko anggia kerna pemilihen lot tellu bulan nai. Mula sadar, mula paham ngo Berutu dengan sibeltekta si lot menimpang i sada saat en, mudah-mudahan itunjuki arwah empungta nai mo ia lako mi si mendena asa dos arihta, asa boi dapet tercapai nahan cita-citanta 2020 imo tanggal 9. Ibas en, situhuna mendahiken kita genep, Sitellu Tali Urang Jehe, Sitellu Tali Urang Julu. Mula ibas en, mula kurimangi kerana lebbuh en, pas bage cara makan biahat i tengah kuta, sada biahat kuta, sada biahat si roh. Mula biahat si roh ipangan si so panganenna. Mula biahat si kuta ngo ia, itadingken ngo persulanen. Oda ngo ipangan si so panganenna. Mula meluah kambing deba ijaga ngo kambingna. Mula biahat roh, kade keppe roh, ikobarna itegam karina. Oda ne ipikirken si dasa kuta, si dasa lebbuh. Imo mula bai nami nai Berutu Sikuraja i Urang Jehe nai. Mudah-mudahan merkiteken pada sidaren imo acaranta nai, ngo kita mido sodip, merkiteken arwah-arwah empung si enggo jolo mendahiken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa itunjuki mo dengan-dengan Berutu dengan sibeltekta, si lako lari ibas persatuanta nai pada sidaren. Karna pos atemu dedahen, pos atemu silih nami, lot deng tellu bulan nai,